Pimpinan. Kamoe meudah sang yang terakhir Teungku Pak Tarmizi. Mantong. Saboh, Pimpinan. Singkat, ya. Kadit na peugah haba, Pimpinan. Oke, silakan, Pak Depan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur pada Allah, selawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Saudara Gubernur Aceh, yang terhormat pimpinan DPR Aceh, yang terhormat seluruh anggota DPR Aceh, yang terhormat unsur Forkopimda Plus, yang terhormat teman-teman media pers yang telah setia dah 2 hari meliput masalah LKPJ 2020. Dong hana memperpanjang mukadimah, Pimpinan. Hanya ingin menyampaikan sedikit, beberapa hari yang lalu, Pak Sekda Takwa dalam rapat Banggar DPRA mengatakan bahwa dana refocusing 2020 digunakan untuk selain penanganan COVID juga boleh. Nyoe mumang kamoe pike nyoe. Nyoe leh pane ilmé, leh pane pu hana teupeu pih tanyoe. Nyoe Pak Sekda beujeulaih neuurôh Aceh. Nyoe Pak Gub, jangan bersekongkol. Nyoe nyang neujaweueb beuklam nyoe. Nyoe meusaboh hana nyang jeulaih. Nyoe normatif mandum nyoe. Kiban cara nyoe taurôh Aceh nyoe. Lôn hana sepakat nyoe. Nyoe Pimpinan, jangan ada coba-coba yang ingin mempola DPR Aceh. Nyoe i luwa, i luwa kantô nyoe Pimpinan, nyoe DPR seakan ék ibloe. Nyoe DPR seakan ék ibloe ulée nyang mandum nyoe. Ék iato, ék pola. Piôh Pimpinan, kèe hana sepakat nyan. Péng otsus nyan péng prang, Pimpinan. Nyoe ka berulang kali lôn sampaikan. Péng otsus nyan péng prang. Bukan untuk beli mobil dinas teman-teman. Bukan untuk membeli mobil dinas kepala SKPA nyan. Hana roh muprang awaknyan. Nyan awak-awak korban konflik. Aneuk-aneuk syuhada. Rumoh duafa taceue. Wastafel tabloe lé-lé, tapeugét. Nyoe putra rakyat Aceh. Nyoe cukup terkendala nyoe. Nyoe bék seakan tanyoe sekongkol nyoe untuk merampok uang rakyat Aceh. Nyoe hanjeuet, Pimpinan. Lôn meulawan keras nyoe, Pimpinan. Lôn malée, lôn aneuk muda. Lôn mantong treb. Walau hana kuduek DPR, bék sampoe lôn itoh ié lam uruek. Nyoe Pak Gub, sigoe teuk lôn sampaikan. Droen bék jeuet keu peumimpin nyang zalém. Malée kamoe rakyat Aceh. Watèe telepon lé ngon di Jawa, kiban Aceh. Kok termiskin. Padahai nanggroe modal, daerah modal rakyat Aceh. Seakan tanyoe sepakat nyoe, dana refocusing, péng silpa karab lhèe koma sikureueng T. Meunyoe tabahas inoe bak DPR, han sép péng lhèe koma sikureueng nyan, leubeh. Sép tabantu dayah-dayah, tabantu balai-balai pengajian, tabantu meuseujid-meuseujid, nyoe malée nyoe. Nyoe seakan sekongkol DPR Aceh. Uroe nyoe ka deuh bak rakyat Aceh. Fraksi mana yang betul-betul memperjuangkan hak rakyat? Fraksi mana yang jelas bersekongkol menjual rakyat Aceh? Nyoe kusampaikan, Pimpinan, walau nyoe pahit. Lôn hana masalah, siap dengan risiko apa pun lôn. Siap bertaruhkan nyawa lôn untuk rakyat Aceh, Pimpinan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bapak Irfansyah, ST.